Wu madh yan, wu madh wu bënn kì rënying Yëso Krïstø wë, pwøj ba mø køn ka dwang ba mi køn, kipe dicyäng kedi wa cing yïddi kì yij ød mi gwed ki dhøg cøl. Dicyäng tin ba cøgi tyel gwed, cøgi tyel gwed, en e gwøg wa dicyäng. O ba gïj me døøj kinni møg-a pwönyi yïn kì cyäng gwøg ádäg. Par yïn, myër car, o yø døg, yø käl kömi gen, tyel gwed møg-a pwönyi yïn kì cyäng gwøg ádäg men-a pödh. O dicyäng, ba tyel gwed ábïkyel, gen nëne gen a møg-a gwed wa áwør wa, de yuu a kwøb gen, en a bän, kì jamm-a ying wäth gen thyew. Gen a bän. Wø døg dwög kì cyäng møg-a ying bøle thyew, ni mi ka köbbi yan cyäng møg-a ying bøle. O wø døg wa käl kömi gen, mäth, mäth, mäth. Kì bang menani wø kädh wa be gïn men nyi kömi ba twöj, twöj, twöj gen, oge yïddi ki yöö me rang wa gen. Wa nyi cäg ka pëj jal pwönyi kenyi bënn en ød men-a di ji møg-a pwöny. Kipe ocäge ki gwed piny, da jøg pwöny me nyi pëj. Apyëj-a ji møg-a pwönyi en, kinni dicyäng, cyäng dwäy ba di? E gïn menani ba päddi ji møg-a wädhi ge nyi wïl. De møgani thyew, ngø lunyi wa ki gwøg. Kipe yïddi di thyew ki pëj, kì yöö men nyi pyëj dan, nyi pyëj. Dicyäng, kwan dwäy. Kwan dwäy. Kwan dwäy ba di? Cyäng dwäy ba di? Yï wang-a gïj ákyel. Cyäng dwäy ba 14. 14. Wa ying-a dwäy ngø en? Dwäyni, men-a di, dwäy-a di wa en. Dwäy-a di wa en. Dwäyni nyi cwøl Akøny thinh ki dhø cøl. Akøny thinh. Cyäng dwäy 14 kì Akøny thinh, run 2025. Run 2025. Pwöny-a miya, gïjø men-a ba mi pwöny, men-a pwönywa, nying pwöny-a ni, cwøl-a dhøg, pwöny mi dhøg cøl, okay, dhøg cøl men-a ni, wa pwöny-a tyel gwed. Tyel gwed. Tyel gwed. Tyel gwed møg dhø cøl. O pëj møg-a ákyel, ba møg-a cäg. Wa dwa yodi kwan cäng. Kwan cäng. Keløg yï dwaddi pëj, yï dwaddi pyëj dhanhø, yï dwaddi yod wa ya møl keny ngø anan. Adöngá kwan cäng ádi. Wa wädh wa møl keny-a røm yïn. Pyëj mø kwan cäng. Pyëj mø kwan cäng nyi pyëj kinni, kwan cäng ba di? Ka köbbi kì kwan cäng ba di, yï wang-a møg, yï wang-a men. Kwan cäng, men-a cäg yan ki bënn ød mi pwöny ki dhøg cøl, ábëëd a kwan cäng 2, ki tibi cäng. Menani nyi cwøl-a ba tibi cäng. Tibi cäng ki dhøg cøl. Ki tibi cäng 18. O menani, men-a ying cänen, menani biny kwøb, ama ca cäg, nyi cwøl-a opelli tibi cäng. Opelli tibi cäng, men. Lidh kenyani. Men cwøl-a opelli tibi cäng. Ka tum gen, ka winen, ka tum gen ki 60, en e kän ki tibi cäng 1. O ka tumi tibi cäng ki 60, en e kän ki kwan cäng 1. Menani ba wïtung. Yï nyi rume gwøg kì kwan cäng ádi? Yï nyi dhwödhi mal kì yij pyen kì kwan cäng ádi? Yï nyi ka be ywööm kì wär kì kwan cäng ádi? Yï nyi cäm ki gï cam kì kwan cäng ádi? Men bene wïtung kööb kì kwan cäng. Møgani e nywäg, e pwöny mi cäng gwøg ádäg, ya kööbø kinni møgani gen ángwen. Kì gïj mi dhø cøl. Gen e wädhi gen di cwiny-a yøw. Cwiny-a yøw. Cwiny-a yøw. Cwiny-a yøw. Kì tyeli gwed møg dhø cøl bënn. Møgani keri gen, gen ángwen. A di cwiny-a yøw. Anan, wa bï e be käl kömi gen kedi. Wa dwaddi døøg gen ki loro ki kwøb. Wa dwaddi døøg gen ki kwøb. Menani, nyi kwøb-a di. Men. Yïn a dhanhø men-a ábëëd yï nut. Menani, nyi kwøb-a di. O men. Nyi kwøb-a di thyew. O men. Nyi kwøb-a di thyew. O men. Nyi kwøb-a di. O men. Nyi kwøb-a di. O men. Nyi kwøb-a di. Menani, kwøb-a yï, yï. Meni ngø? Yï. Keløg wa dwa kän ki nying twöng me ceg ki men. Da twöng me cwøl-a yïth, de ka kwøbbi, ka bëëd de ngeny e twöng ni, nyi cwøbba ba yïth. Yï. Yï. Ø. Ayøl. Ø. Wïj gøn da cwiny-a yøw. Ö. Wa kän wa nying gïï piny, me ceg ki mag, ki gwenani. Meni. Or. Or. Tyel me gïr, meni ni, bï nyi bï. Kì mal kwøb ki tyel me gïr, de nyi ying yethi kwøb, ni mi ka bëëd men thyew. Nyi ying yethi kwøb ki tyel me gïr, lïngi yïn kì yethi kwøb. Na men thyew. Meni ni, kwøbbi wa kidi. Nyi kwøbbi di ki dhø cøl. O men. Yï dha men-a bene nudd-a wa. Awør wa. Awør wa. Cäng gwøg adag. Akwøb wa kinni, e. Ka wa kän ki gïjø me, men-a rang wa en, kinni keløg yï dwa kwøb, kinni mëëg. Wëëg. E. Wa ka dwa. Haa. Haa. Men. Haa. Tyel me gïr, be nyi ying yethi kwøb thyew. Møgø ni bënn, a wädhi yïddi cwiny en. A wädhi gen, de cwiny, gen a ángwen en. Cwiny møg-a ba áryew, áryew. Áryew. Cwiny mø gen, men cwøl-a cwiny. Cwiny ákyel, gen áryew, cwiny áryew. Møgø ni bënn gen ángwen. Kì kwøb gen, kì ri gwed gen, tyel me gïr, ge nyi bï, ge cädhi ka tyel gwed møg-a ákyel, ge be nyi ying mal tyel gwed. Meni ni, akwøb wa kinni, nyi ceg-a kew ni, kew mi óbï kääl-a mal bï piny. Ba kääl-a di, ba kääl-a wïj kew. De ceg-a ke, bï kääl-a mal bï piny. An akwøb wa kinni ba ø, ø. Ka wa kän kinni, yï dwa kwøb kinni ød. Ød. Ø. Mene møg-a kwøb wa en. Døge kwøb. Døge käl köng gen, men kwøb e di. O men-a. Kwøb e di? Cingi kwøb. Cingi jøl ki kwøb. Cingi nyøg. O men. Kwøb e di? Døgi kwøb. Døgi lor ki kwøb. Kwøb kedi? O men. Kwøb e di? Ka kwøb e yïn. Ka kwøb e yïn. Ka nyi cingi kwøb. Ka nyi cingi kwøb. Ka nyi cingi kwøb. Ka lïngi, e kwøbb-a yïn ki e lebi. Yïdhi lïng, e lïng-a yïdhi, ka lïngi en, e cwag møg-a lïngi en, gø kwany en ki e lebi. Yod e dïdï gøn. Bene, a nyi yodi kinni, per gø teg, o yï rang e cwagi, yï rang e cwagi ceg-a lïng yïn. Ba yöö men-a dïd yïn. Bene köö kinni, døgi kwøb. Men. Døgi kwøb. Wa kath e møg cyäng di cyäng tin. Møg-a kuj-a gwed kenyi ni. Men ni kuj-a gwed. Ni wi tyëny yan. Ba bëëd ani. A kuj-a gwed. A kuj-a gwed. Men wøng-a kinni. Nuni ti yan ki gwed, ki yöö men-a nyi gwedi. Ken, ba bëëd ani. Ba bëëd ani ni ka kïre ki men, men nyi bëëd ani. Men ni ba bëëd ani, be nyi gwed ani. Nyi gwed ani. Dø ca töng mal ni. En a mit. Mit ngänyin. Mit ngänyin. Na awang, ka bëëd tyëng døng, ka nyi lyel ki wäth gen. Da yïëy mi nyi wïdï wïj. Yïëy møg-a ni, yïëy nyi wïdï wïj dhanhø. Nyi cwøl-a ba mit. Nyi cwøl-a ba mit. O ka kedh ji be cøng. Ama yïëy men ni nu ca wädhi ki wiy o. I yïëy men ni en o min o kwön. Ka kedhi be cøng. E ba dhwang kì bøl kenyi ni. Anan, men ni, bï eni mi ka gwa gweden. Na nene na mi, de ba mag i gøn. De kwøb wa di? Nyi kwøb a di? Kedhø cøl. En men-a wïj gøn di mid en. O kwøb wa di? Bene en a yi gøn. Kedhø wa. Kipe kinni. Gïn-a bän. E kaam gen. Ki men ni. Ba møg-a ba cwiny. O men, mi gøn, ba kew men en bï piny, e ying wïj gøn. Kì wänyi, mi tyel gwed. Men ni, ywanyi kwøbi, cwagi dham. Nyi ca kedhi mal ka kwøbi. Cwag ni ying-a mal. Wiy ngïj møg nyudhi yïn. Ka ng'a be e wan oceg kwøbi. Ba kwøb men. Kwøb nying winy men. Oneni ne winy men, winy men. Nying winy ni, cwøl-a agag. Nying winy, A, agag. Nying winy men cwøl-a agag. A, kì keny. Cwagi gøggi di ngø? Cwagi kïdhe mal. A, a, a men. A, acwäj. A, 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 ka nene dhäg kedhe mal ceth, ni mi ka bede gïn mi gø kedhe mal. A, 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 adal. Men. Lidhi keny. Adal. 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 Amäth. Amäth. A. Cwagi ca ke mal. Cwagi yi kede mal. Ngeny men. Kì pëj. En nyi bï mal. Tyel me gïr kì keny-a de pëj. Pëj møg-a nyi cäg-a. E cäg ka men. A yï gø de gwed, a yï gø de men. Men nyi be wïj da kew men cäg. Ni mi amäth, adal, agag, a, a, cwagi gøggi di ngø? Cwagi ca kedh mal. A, amen, a ngø. Omen. Wïj wa thyew. Mi gøn. Ba menini ked gøn. Mit. Dïdï ken kwøb mit di cyäng. Ba menini thyew. De kwøb wa di. Kwøbbi di. Kwøbbi di. Menani. Men-a omi dïdï wa. Men-a dïdï wa. Awør wa. Awør wa. Awør wa. Men-a dïdï nyi kwøbbi di. Men-a dïdï nyi kwøbbi di. O døøg dïdï. A døøg yi døøg kel kømmi anan. De anan ba kew me nying wïj gøn. Kwøb wa di. Da ngij. Da ngij mi läy. Da ngij mi winy. O da ngij mi meneni, ba gwede kinni meneni nying gøn, nying winy men. Olith, olith, olith. O yudin, ka nga be wan o ce ben be, ka ko ken olith. Meneni ba ogik, ogik. Ogik. Men ba okwöl. Okwöl. Ogik. Olith. Okwöl. Meni wang-a kinni. Men kwøb wa di. O. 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 Da okwøb. A. O. Cwag ca ke mal. De meneni ca nene cwag tek. O. Ogik. Okwöl. Olith. Wa kedwa ri dagi tyeli gwed. Møg di ceng tin. Menini wïji gøn da cwiny. Wänyi mi tyeli gwed, men-a kömi kääli wa, da ngij, da ngij me nud ki ber gøn, me ba cïb, e ji møg-a gwøg wäny meneni, o ngij møgani gen, gø nyudhi yïn ceth, gø nyudhi yïn ceth, kipe kinni, o ge lidhi yïn. Da ngij adäg kenyi ni. Kipe yïg-a köög kinni kwøbbi gøn. Nenni tegø kì yïí, wiy wa ceg wa ki ngij. Kipe ngij møgani, nying jammì møgani, ngänyi yïn ki kwøb. Men ba eight. Eight. O men ba rij. Ka bëëde kwan gen ngeny, ge ba dägi kenyini, cwøl-a rij. Keløg ba ákyel, cwøl-a rëëj. De anan ka bëëde kinni ge ngeny, cwøl-a rij. Anan gïj men ying di dyee. Rij. Eight. Atït. E. E. Men nyodhi kinni. E. Men. E. Da kwøb mänyi tum ki men. Oyudø yïn, e path-a cwiny, de onene na kew, de rang-a cedhe ba e, wa kedhi ngwen, e ngwen gen. Ayøl meneni, bong gïï piny wïj gøn. Cwag gøn, lïngi wa kidi. Ka kwøbi. Ama ge pär ki men, de gïj men-a däng gen ba kinni men wïj da cwiny, o men wïj bong cwiny. Ge pär ki men, de gïj men-a däng gen ba kinni men wïj gø da kew, o wïj o bong gïn, bong gïn men-a wïj gøn. Kwøb wa kidi. Ba, e gwed møg ba gwed keny. E tyel gwed keny ni. Men-a ceg ki gøn. A, a koc. A, a koc. Cwag-a ying-a ngø? Cwag-a ying-a piny. Cwag-a ca dwøg piny. A koc. A, a, a koc. Cwag-a ying-a piny. Ka yudi, kì yethi kwøb, oyudø ka rang-a, meneni. Yï dwaddi kwøb ken ba, ba, ba nged, ba nged, a lïdïn, ken ba nged en a bï. Amen-a madh, amen-a madh pï møg-a ying keny. Ba, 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 a lïdïn. Ka reb ge ki ba, ka kwøbi ka reb ge ba, ca kwøbi ba, ba, a, meni me. Cwag-a ying-a piny, ba a. O wa bï wa, amen. Men okwøb wa di. Ni ka köbbi yïn, kinni yï dwa bedi ngäny wøw, kinni yï ya ør gwed, mi dhøg cøl. Yom men-a ngänyi yïn, ki dhøg men-a ngänyi yïn. De dïdï ni mi kì nyi kwøbbi ki dhøg cøl. Nyi kwøbbi di, e meneni. Kipe ceg ki men, de gïj men-a bän gen. Ba men bong gïj men-a wïj gøn. O men wïj da cwiny-a yøw. Meneni, men kwøbbi, nyi kwøbbi di? Ama cinge, da wänyi mi tyel gwed, me yi gøn de ngij. Ngij møg-a ba anudd kenyi ni, bong gwed me cäg. E ngij møg ni, me cäg ka en. De kääl-a tyel, ni mi ka rang tyel gwed, e kenyi ni kääl-a tyel. Path tyel, tyel. Adø kääni kenyi ni. Lel. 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 Adø kääni kenyi ni. Ki ngir. Ngir. Tyel, lel, ngir. Ba kwøb kì tyel. Tyel. Path tyel. Tyel. Lel. Lel. Path lel. Lel. E kenyi ni men. Kì cwagi. E. Tyeli gwed. E. E. Dø kwøb. E. E. Bi kyel gen. Wan ba cwø tyel gwed mø di cängtïn. Meneni. Bong gïn me nud kì ri gøn. Bän ka däg møg-a pär ki en. Bän ki men. Men wïj gø da mit. Men wïj gø da cwiny. Men wïj gø ba kew. Kew mi wïj bi kär mal. Men yi bong gïn me nud wïj gøn. Bong gïn piny me nud kì re. O kwøb a di? Kì wänyi mi tyel gwed. Da ngij. Da ngij adäg. Mø ba cïbø, e wänyi mi tyel gwed. Meneni, nying gøn, kidh-a cøl, cwøl-a ogwal. Ogwal. Kwøb. Ogwal. Ogwal. Men a twi wøgen. Yath. Yath meneni. Da gïj me nyi cwøb ki tyel, me cwøb tyel da ki näg nyi cwøl-a koth. Koth. Meneni, cwøl-a ba thom. De, o, men kwøb ba o, o, kwøb, o, o. Pathi men a ngänyin kwøb, men a kwøb en. Men a ngänyin ywöng. Kwøb ki ywöng kwøb en. O. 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 Kwøb. O. Wa døøg yi gen. Wa døøg kal kong men, men kwøb a di? Omen. Kwøb a di. Omen. Kwøb a di. Omen. Dø car. Men. Døge kwøb ket. Døge kwøb. Omen. Myër car. Kì kenyani, tyel gwed ge áthum. Tyel gwed mø dhø Cøl dicängni ge áthum. Tyel gwed, wa árum ki tyel gwed. Wø dø käl kömi gen, ni ka köbbi yan. Wø dø käl kömi gen, wø dø käl kömi gen. O kì bang møgani, wa cäg wa kì töj. Töj menani, en okäl, okidhin, kinni yï cugø ki rang. Pwönyri yi kal kì gen, wïn men-a ying cinggi, wïn menani ceg, wiy yï kønyen, wiy yï dïdø ki jammì me døøj kì yij gøn, o menani ba kyel käl, gïn men-a opwøj Jwøk kipe wïn menani cäng megø. Cïj mi a ba kinni, ni mi kenyi pëggi piny. Ka yï lïng ki ji møg-a kööb kì wïn menani, kì pëggi piny thyew, kipe kwøbbi dhøg. Døjø pëggi piny menani óyodø yïn kì cäng megø. Men obï cinggi ótïng yïn, kinni yäng ngäny rang, wänyi ni ócugø ki rang oyia. Cinggi ótïng yïn, kì yäng ngäny gwed, wänyi møgani, kwøb møgani ócugø ki gwed oyia ki dhøg Cøl. Wa árum keny, ne wiy ji dø pyëj-a kedi kinni kwan cäng. Kì kenyani, kì keny di yïn kwan cäng ba di? Ba di, kwan cäng ba di? Wïj gøn da tïbi cäng ádi? Kwan cäng kì yï a kenyani ba áryew, ki tïbi cäng pyär ábïj wïj da ábïryew. Gïthi Jwøk óbëëdø kì yïn. Keløg yï da pëj, pëj møg-a ór yïn. Ór yïn ba cwag, ór yï ba gwed, yïn yï ór ge yïn. Pëj møg-a nudd yï ge ór yïn. O ji møg-a wøn thyew. Wø døg yïn, wø døg wun pwøj. Wø døg wun pwøj, kipe cwag møg-a ór wun. Ki medi pëth møg-a wun møg-a lïng wøn ka köbbu thyew. Men gïj menani, men nyi gwëd en. Kedhø Cøl nying gø kwøb wa wør wa kì cwøl angø? Cwøl angø? Nying gøn cwøl-a ba kel. Gïj men-a nyi gwëd. Kedhø Cøl, nying gøn cwøl-a kel. Gwëd ókïl yïn kì døøj ki gøn. Käbbi ki wäny, ka gwed ni døge gwed, ka nyi døge gwed, ka nyi døge gwed, ka nyi døge gwed, ka nyi kømmi gen kì yethi yïdhi. Kømmi gen kì yethi yïdhi. Kì yethi yïdhi ki cwagi. Ka o men-a lïngi yïa ki dit. Cyëggi wënani, ka yï cägi mal. Ka yï cägi ki kwøb, cägi kwøb, ka nyi kwøb, ka nyi kwøb, ka nyi kwøb. Ka yï ka yï men-a kyel, ka yï ka yï men-a kyel. Keløg á wïl ówïji, o wën men nyi dø yiebø yïn. O lïngi, ka wën cyëg yïn. Ka yï dø ke be kwøbbi kedi, ka yï dø ke be kwøbbi kedi, ka yï dø be kwøbbi kedi. Ka árum men, kì nyi dïdï ge kì yï ki cwagi. Dhug megø, ka ceg wa ki töj kinni, wa dwaddi gwed, kinni yath nyi gwed di. Ca yodi kinni, aca ka yïa nyi gwed di, ngänyi, nang men kal bangø. O, ya tha nyi gwed di, ya a nyi gwed di. Ka ki gwed di, meg nyi gwed di, cege ka ma angø cege kal bangø, meg ka kwøb yi cwagi, ba angø kal bangø. O thum ka angø, ca bede yot. Wa mäg ki kwanni cäng angwen ki ji pwöny mi dicäng tin. Gïthi Jwøk obedo ki wun. Wu ba mädh yï oben, yï ba mädh yï wän, yan ki Bol Tønga, wu ba mädh yï wä thyew kipe cyäng menani ba cyäng mi mäd, men-a cïbe ki kömi läb. Wiy, wu ji møg-a wun böggu ba kal, wiy mäd mi wun, mac mi gøn ócwagø Jwøk, mac mäd. Tïbi cäng 14, tïbi cäng 14. Ya, pwönyi men ákälli tïbi cäng, pwönyi mi yor gwed men ákälli tïbi cäng 14. Tïbi cäng 14. En a gø källi en. De ba kinni wiy mäd, mac mi mäd. Men nut. Aköbbi yïn kinni jal gøl yi mar yïn. Aköbbi kinni cyëggi omarø yï. Wiy mac mäd menani óci lyelø kì døøj kì yethi pëthi wun. O olidhø nywøl wun, wu bëëdu bør gwed, kì bër rïj men-a käl ngädhi wun. Wu marø yï wän, yan ki Bol Tønga. Wun, wu marø yï wän, wøn ódi keny ni ka bër wun, kipe kinni odhøg Cøl, ni ka kømmø en, ni ka røngø en, olunyø wun ki rang, olunyø wun ki gwed thyew, gïthi Jwøk obedo ki wun.